Pre ni pumise la pu ren TGS, nanu kayang balak dang gawan kaya kanini? Miminum na naman pa mo ngempe, maili-maili la, na kayang makatula, ay, Bukse, o, katula na pa mo, paring Ariel, tsaka ya tatalan sigarilyu paring Besey. Antimanu, siningap ya naman ni paring Aljon, nya mana pa mo singde, bulang pa mo, na king mayor, e duna, ay, paring Bukse, o, talan-talan, malilyu ne siguru i paring Bukse, tsaka ya maili-maili, ay, tula da pa mo ne po, ay, duduku ni Toto, malilyu ne siguru, ba? Kaway-kaway ya pa mo i paring Buksi, bala mu mayor ya naman. Timan pa mo, takap ne cellphone, meri ne ing dablus. O ini, nanu kayang gawan da kaya kareni? Ay, mitutuk ya ing paring Aljon, ay. Dana kabuluk ku yata asbuk, migtakap yang asbuk. Okay. Marine ya naman. Ay, duna ne. Uy, marine yan talaga, ah. Bigla ne pang tepik i paring Besey. Nanu kaya ngamanwan na kaya kanito? Magpaliwanag ya pa mo, sabi-sabi, ala ne mang kasabi. O, mag-rock and roll la pa mo reng gamat, no. Buyung kakuli na, malasing ne siguru na pitiman po, penapik ne. Inda po ne. Marine ya naman, ala ne mang marine. Kanyang-kanyang mo, mitutuk ya ing PJ, o, paring PJ, metung ya naman, maili-maili la naman, atula. Bolang-bolang la. Ay, terak-terak ya pa mo. Mitutuk ya ing paring Besey, o. Oy, ing paring Ariel, magpisyo ya. Yan pu i Kamata. Mag-subscribe kayu pu king channel na Kamata and Kailong Vlogs. Ay, yan, no. Pindut me kanu, tsaka me kanu i-click ita, notification bell button, ha. O ita, pindutan me kanu, ulit-ulitan ne pa mo. Ay, ay, yawan, no. Lan me kanu ulit-ulitan ne. Ay, tinas no, parang adwa nang gamat, e me kontento. Ay, tsaka biglang meri ne, takpan ing kamera. Iti PJ, o, kalokohan da reni, bala da siguru picture-picture. Magpispisyo-pisyo kayu pa mo ne. Kalokohan yu ne. Paring Aljon, sasabi, ala ya namang kasabi. E na balu video yu. Mitutuk ne naman kang Kamata, ulit-ulitan ne, anu, mag-subscribe ku kanu kang Kamata. O, ita, wa pe mabane pa, o. Biglang menaimik. Ay, taimik na pala, nandin pa, o, yan pu i Paye, bagobra pu LGU yan. Deta pung bisa magpa-rescue, puntalan ye mu pu bale king Pung Alfonso, Purok Tres. O, yan pu, ala ya pa pung malung, siguru balisangan ye pu kanyan. Naloko, singap ne pa sigarilyu, ha. Tinutuk ne pa ngempe, ay wa, timanu, abuga ning kayang asuk. Ay wa, ha, pitas-tas, nanu kaya ngamanun da reni, tas, ha, may dila, o, o, kaya tutuk de keng mata. Nanu kaya ngamanun da, winiping amanun. So, yun, mga kamata. Makanta pala ing amanun da. So, yun, mga kamata. Uy, sige, mga kamata, matutud na ku, loko, malasing na ku, oras na, bingi na, atin ta pang obra bukas. Ay, bala kayu ken, takasan da na kayu.